Diggo waama, diggoona beetote axxeenoona shucheet Kafshiishe raadiyoona televizhiine koce dabbechinote. Kafshiishe raadiyoona televizhiine kocooche goore haninawun yecha giddeton haninawun yabesh Taaddese Woldesembet yago geddemmotaane ciirooch bedda noona tookki tunebot. And haneena owaanno beshemmona. Taato kottiit lemaa turfaate shuune daacho macce gaachittinon xiishi beemon Boongi baakke shiijje daggiyoocha qoyitoon immit gabexe kemechina'o gettiteete. Daggiyo tateet gatiyoona gabexon gaachechina'och giddiyooch daakkoona ikke qemi baakke noorena'on shakki beemon daggiye shuune shaaddiyechino doono Leggese Shaari biritone getona Taammirat Hayili haanon qannete. Ebi dagge aadoocha gabexo kema boono beeta no ibbaatit genne Mireet Baanta, Yirga Xejjitu, Baqqalina Xejjitu amb taato kottiit ceene made shuuneena'o maccech gaachittinon xiishibe boono womon gettiteete. Ebo shina shaahim shuuneena'o andi goorooch bekke bewaat beemi aaxxe kephoon kettiyooch ooge henechina'o tunon malleteteete. And inich keche beeti gabexon ciinnimona maachoon goomimmona wodde bartino beetoni. Indomanach tune inanni yichi aaf kemetina'o aara shirtooche aara shirte birombono keme beeto tunone, taanach gin aggaxxamo tuneta hiye biroona neta kemeto tuneta maachi yaa uuchoona aroye dambe biroona bi keche beeto tunone. Maachina hinon goomimmona ooge gaawoton. Gabexo la maachi kecha beeto yaa ucha biro shaasha biro bedda hena shaasha ucha biro bedda hena gabiyooch no kecha beeti nole no ciinnawe tani no hammona aara shirta biroona arooche hiyo bedda hena woddete hammite gati gaatana bulli shakke begetana gabexe meexeno anetana aara shirta birooche he biro bedda hena no kemeti none beeto na waa'i hinish gabexo waa'i mucce wotte tasho aalloone, konoona bi waat bi aaqimona bi giijjitommon waa'i gabexon dane boono kechi beeti hinnone beeto gaawetone. Illa maach kechaa beeto hiyaa uchooche jemmeri illa shaasho beddaa heeniye, hinich wodda barinneto beete getone. Hinicheena hiyo beddaahe, ebi aaf kaata daammitina'o shaasho beddaahe boono daammit huneeto moone. Inna ande boomon wodda no hizbena'o, wodda no maaberesebena'o hinich waa'i wodda gijje anoona andi boono daammi gaache beeti mooyone no ciinna beeto. Ebo moon baddo bulla kupha ina mangiste taqwaamo beemmo gaata no maaberesebo woddooni taxaqqaamo tunashe bi gete shoggetane. Wodde macco ebo moon keme'i gaacho qaawi beetone, gin woddena'o malle dane muccooche tetoona eboomi gaachechina'o tuni anna'one tuneta eboomi maykelo wodde xaa'ooch beemmo gaata wodde macco keme'i qina ebi goorooch ireti beeti beemi aaxxooche keyo hakke ebi shalligone taachi beeto. Dagge aado bi koceetooche kotti maccoon gaachechu tuniimi shuunena'on gawaati bebiyagoon gettit dagge aade shuune shaaddiyeech doono Leggese Shaar woraafo bi qelloon hakki bi koceetoyaach meet woxxoon kichoona dagge aadooch qaawam qiicena'on ceeche shuunoon bi gawaatoon biritone. Taato hini aaf tetragetteet baakke yaroon maachi shawooche giijjoona barbare woraafena'och qoodii bebiyagoon malletet doono Legges katin goorooch kaampaanin shawi maaci giijjoona shagittinoon gamiche toommooch bi beemono shalligichitone. Nuguudoch hoonot naba nuguudo maachi beet noora feera gobbeet bara guudeena'och wodda baakke nooroon shace hinnooch no beeti mooyone beeto. Illa indittinoona hin shiijje aado bi neexato ikka qeme baakkoon ashich bechoone. Tuna baalli wotta araroon tookkiye shaqqi beeti ikkikka shaahi beeti hinne shuuno bi shuuna beet mooyo ikko amoone, gabaxon tookkiye shaa beet moone. Ere gabaxon tookkiye shaa beet mooyon gutta hinnoona no shuuna beeto. Ikkinno baaro beebe aallabe shabshabaa taqemoocheena aamaam sheeqanoon gabiyooch maach kecha beeti gatiyo yena dech maccooch beddi beeti hinnoona aamshe aabo bullich no shakki beeti hinno beete, qaawummi asho waaqina kema beeti hinno beete. Guttino wotta baaro googa, baarena'o Muslimecho tunaba Kristaanecho tunaba waaqi yeti gaata aroon shalligo yecha qaana qoopha kotiiqqaana baaro ba asho maachin naggaado waanamiye wodda miixe beeti gijje miixe bi giyacho mooch kotiiqqaana ikka gabaxoocheena giisha begete gaata shirta birawe shappoomona, uucha birawe shappoomona, ashich bachooch noocha herachaa beeti mooyone beeto. Andi goorooch bekke bewaat beemi aaxxoon kettiyooch baakkoona gabaxonon tate gatiyoona gaachechina'och giddiye shuuno kuphita bi dabbiyemmo tunoono digenitone. Ebiche yemmariqqina andika Muslime baarooche kotta qaana, no Kiristiyenechi baaroona waabe beeti qoodooch arooche yemmariqqaana balla hume damba beeti baakke gabaxoon maccooch shakkiyooch yami qanuytooch aroona shakki no geeteena wodda macco bi gaacha beeti no beete. Andoo tuna gaata wodda ashich shakkite, shaggite ibeeti gibanone nooch beeto. Tuna baalli ando danatana asho be gaata ande no kichiti balla hume damba beeti, balla humomon shakkiyooch no ani shiich qanno gabini hinnone beeti moone beeto. Ande bito beqi beetooch wodda asho bich sallafe qiya bichi qina, baankooch biro gejji qina, baankooch slipo deqqiqi waa beeti hinnone beeto. Giisheche xaa'ina'och meeti baakkena'on shiijji gaacho hakke beeto tunon biriit doono Legges macco ebin kuphiyemmocho shalligichitone. Baaro waam haddoona baakke wuroon gabiyooche kemooch wocoyeena, gabaxon hinich tunabe gabiyooche kemooch no wocoyeena andi leema turrufaato ibeeti shalligoon taato deebiiti worganikkimi gaawa shalligoon daamiyeesh. Leema turrufaatechi shalligoona yaa uchooche yemmariqi shaasho bedda bi kotitoona aroona no hakki gaata, aroona degeqaana no ekonomi no dichiyon, andi no qaawu beeti ikki kano mamocho tunaba barbara iratooch hakkiyon. Aalla gaata bulla kiraaye kexo beeto bee gaata bulli xebba bootooch baakke shuuno baroo ebbe barii beeto, wodda kaapitaalo echataanoon, geeno bushoo getaanoon, wodda shawoo echataanoon, kiraaye kexo bee gaata bulle aashiroon aaraa uchoon shuunooch nooch irati gaata guttoo keemoomon bullana yeesh baakko andikka baakke wuro shartooba noo waawachena keejjumo qawdumo giite gette beete. No dichi gaata gen, ebiyomi ogoga woxxoch, ogoga iratoch giyachon, are mach gabaxo shasharo abba biro gette beton, himma ikkalo zalalim ebiyomo imibe motono, no qello no hakke michi moyon shalligi qano geti gatene, gawo ibeti wocho beshiyoche gallato. Besheti 9 agenena'och 100 miliyone bire dambe gamye kico bi hakkon Wachi kateme qejo archite. Ebi kuppe gamye kice gawato kateme qejona yeche xeppe umye yamon tociyoch iqqo hallimotno gettete. Kateme qeje tate dane mochoche dane tanon Mirata biran dabbomon giddemin. Kafi gude Wachi kateme qejo barbare umye shunena'on gawati bi bemo archem. Eboshi daggoche koridare umyo danehem. Shahe umye shunena'on gawatoyich gamye kice iqqon kuppiyo indotunon kateme qeje hille kantibenona gamye kore kechi ulleno doono Maatiyos Gaanni birihonem. 5 natna'oyi af gamye iqqon cinimona 20 miliyono tunon mallete hille kantibeno kateme qejoch bet barbare umyena'o gamye kice hinno kuppebe biwomone shita bet bajeton shime iyeshona umyoch hechona gawate betna'one itonem. Katame qejo 9 aganena'o daggoch gamye gawaton ciinimona 120 miliyone biroon kicoyich yama 108 miliyone biroo kiceto tunon Waach katame qeje hille kantibenona gamye kore kechi wulino doono Maatiyos Gaanni birihonem. Ebiyo bajete natoche kicoch yametoche 60 kisho tunon malletona eche goroch kuppita shuunona 40 kishon qeriyomone gettitonem. Xeppe umiye shuurarena'o daggoche gommi umiye gatto ikkonem. Ebino gommi shephiyo ambambe wocona andire gommon qecho dane beto tunon doono Maatiyos birihonem. 5 kilometre andire gommon qecheto tunemona ebiyaf maccowane echo tune yagit waari gommon qechona qace shacci shuuno gaabe daqqona beemo malletetem. Bongi katemoch batti batticho tunet shiche egzibishino qayemo tuno gettete. Egzibishino shiche qoppecho Abraham Tesfayi Bongi Yuniversina tookki bi qannayo birete. Shiche egzibishine qanno Kafe macce kiinon agetoch archiye gabon yechito tunono shiche qoppecho Abraham Tesfayi birite. No raafo wodde bekkemmo, wodde shuuno beete. Ebin bekkiyoch, maccon bi guudon bi ariyemmoch. Ebin arichiyoch woddo shuuna, woddo qanna, 4 natoye besho qiccani emiyon anta qannito. Ebin wotta anta qanniton, waare ciinona, boono beete boono xaa'ochen, wedde shoochen, waare boono beeggemmoch atalliyo. Yangi xabish 8, 2018 maare natoche koti Bongi showeti qe bune mashurocha yeshe shabatte qemina'och bekkemmo tunono Abraham Tesfayi archite. Qaawi masho kemo hakkiye, are gorona danere, bi xa'o ciinire kemo hakkiye. Bi qanni yemmo yangi xabish 8ch waare, bulliyona, are xa'och danere, qoche moyo allone, waare ciino hakkiyete. Ittoshin bulla atallito taan waare be'ot, yangi xabish 8ch, Bongi muziyemoch, bune muziyemoch danere ittosh ciinemoch atalito tan. Aroba barbare oget ibbena'o xa'och danemmo tunemmona asho bi qawit shichon bi hajjo tuniyem mallo halleyo gettete. Showet iqqe bune mashurocha qocanon batti batticho tunet shiche egzibishinon ubbiyona ciinnemmoch Abraham Tesfay ataalite. Hano Fitsum Teshomichon. Mayona may shafron xishiyo, showechi ikonomina ibare dicon xishiyoch hakkim yeyechina'ona bira boshech kuxina'on kuppiyoch oge henechone getona hille gujjerano Temesgen Xurin gettitone. Ebin bo gettito may bushartino iwetachona biherawe programena'ochi maco beshet ogoge yabechina'ochi Ihatiyo onlineon aggit goroche. Iwe ministere he'oche danetanon Briktawit biran dabomon giddemina. Ihatiyoch danet hille gujjarasheno dono Temesgen Xiruneh gettitomon maye shafre busharetinon xishiyo showe ekonomina ibare dicoch oge henechutnon gettiton. Dakkona tato bulli gattona kocetona dabbetticon kobiroch konjo echetotuno malleteton. Iwe ministereno Doktor Maqdes Dab gettitomon maye shafre busharetinon kuppiyona showe daqqe umiyona ye shwashon halloch maye busharetinon xishiyo qawuhe iton. Ihatiyo maye shafre transformationon maye shafre busharetinon xishiyona iwe extension programon dakka wedde shune kattena kotiyo hakketotuno malleteton. Andire maye transformationo federale daqqona kachito tunemona dakkona shicho ichem shadde gawatenaon gawatoch sekterona worafe berenaoch yamo echetotuno gettiton. Injoch federale maye shafre mikre kexon nechoch kechit woraboch echeto tunemona maye irtona yechet irtenaon kettiyoch danet doyenaon gawato qayemotuno malleteton. Dakkona iwe extension programon kuppiyoch federalona worafe daqqona finanson kachona bare bare degenaon ibariyoch gibet qico kuppi dabbemoch katto qodete. Injoch federalona worafe ogoge tate shune yabechinaw qodetinaw tunemona Ihatiyo showe shicho immet moshenaon gawatoch kuppe dego gedo bulli macce kuxinaw qodiyemoch wocho beshete. Axxena'ona shuchet Kafshi sheradona televizine koce dabbechina'ot Kafshi sheradona televizine kocoche goroche yechano giddet hanena'o dambato dabbitina'on shayete. Hanena'on yababe Taddese Ulle Sembet yago giddet echena'o ade qannayna'o dabbeminone tawana diggona.